Le, vawizan Pathien hun ṭha tak el a mi hang pek nawk a. Online fe thlenga Pathien thu ei pawlkhawmna hun ṭha Independent Kohran Ministries Board-a Pathien program siem a um ang takin hun hmang thei dingin chu tu ei Pathien kuoma a hmasain lawmthu um sien la. Chun hmun tin le ram tina Pathien thu ngaithlatuhai popo ei Lalpa Isu hmingin chibai ka hang cheu a nih. Vawizan Pathien thu ei pawlkhawmna dinga thupui dinga ka hung thlang chu Isu hungna san, Isu Krista a hungna san ti thupuia hmangin vawizan Pathien thu ngaithlak nei hung ei ti a nih. Pathien thu ei ding tiemlangna nei nghal ei tih. Chanchin Ṭha Marka bung 7, chang 1-na inthokin chang 10-na chen, chang 7-na inthokin chang 10-na chen tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Tiem tang ei tih. Chun sabengtungte chu Isu kuoma an hung kei a, a chunga chun puonhai an pha a, chuongchun a chunga a chuong ta a. Chun mi tam takin lampuia chun an puon an pha a, mi dangin lova sawl hna an va sat a, an pha bawk a. Chun a hma tienga fehai le a hnunga hung zuituhai chun, "Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se. Ram hung tlung ding ei pa David ram chu inpakin um raw se. A chunghnung taka khin Hosana," tiin an khek a. Lalpan a thu ei chan senga a thar mal mi sawmpek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsietu, khawvel hun khir tak kara nangin i kohranhai mitvarna pein, online fe thlenga nangma thu le hla inpawl tlang thei dingin hun ṭha i mi pek leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa kan sandamtu Isu Krista khawvela a hungna san thupuia hmangin i thutak hril dingin keikhom kan buotsai mek a. Hrilna kawnga nangin a thar takin keikhom mi umpui la, i Thlarau Inthiengin mi pawl la, mi ngirpui dingin ka ngen che. Ngaithlatuhai popo khom an umna hmuna nangin Lalpa ngaithlakpui la, nangma biekbuk thienghlima a huohuovin inṭhungkhawmin hun hmang naw inlang khom, nang chu hmun tina um, hmakhat chau khoma mi umpuitu Pathien i nih ti kha nangin min hriettir la, kan umna hmun senga nangma Thlarauvin mi pawl a, i thutakhai min ngaithlaktir dingin kan ngen che a nih. Ropuina le chawimawina i ta ni sien la, sandamtu kan Lalpa Isu hmingin i ropuina dingin kan hni che. Amen. Ei hriet senga, zing khi Tumkau Ni ei ti hlak Palm Sunday ei tlung nawk der ding chu a ni ta. Vawizan hi Palm Sunday chu a la ni chie naw a, amiruokchu hi program-a keikhom chanvo peka ka um hin ka hun ding dam ka ngenin ka lungrila Isu Krista hungna san, Jerusalem-a chawimawia Isu Krista a lutna kha ka lungrila a hung inlang vang vanga Lalpan hril dingin a mi ti niin ka hriet a, keikhom Palm Sunday ni fe thlenga Isu Krista hungna san hmu theia umhai vawizanin hril dingin ei hang inbuotsai a nih. Ei hriet seng angin ei khawvelin hun khir tak ei tuok mek a, chuleiin chun kum dang angin khawlai fangin Hosana tiin hunhai ei hmang thei naw ding a nih ti chu ei hriet a. Nisienlakhom vawizan hin chuong ang chun hun kum dang angin hmang thei naw inlakhom, harsatna hmuna Lal hmel a fie, Lal hmel an lang fie an ti ang elin, hi hun khir tak, kum dang ang taka program ei hmang thei naw hun taka hin, Isu Krista a hungna san, Palm Sunday fe thleng hin, kohranhai kuoma Pathienin kum dang nek hmanin inpuong nasa sien la ti hi ka nuom em em a nih. Ei khawvel ei thlira, hma tieng pei i maw ei ang ding ti chu ei hriet nawh. Lockdown hai khom ieng chen am kei sei a hung ni pei ding ti ei hriet nawh. Hi chena khomin ka ngaituo, ka ngaituo a. Kristien ei nina le inzawmin sukduhdana, sakhuo dang ngai sukduhdana le soisakna tuok naw inlakhom, khawvel hripui lei hin, kohranhai, hmun tin le ram tina umhai hin, harsatna chi dang dang ei tuok chu ka ring a nih. A sung kuo kuo khomin harsatna ei tuok ka ring a. Mi kuoma hril ngam si lo, fak le dawn tieng pang khom ni raw se, thil dang danga damnawna lei damin, ni dang anga doctor pan thei si lo, hun khir tak insung tam tak khomin ei tuok ka ring. Chuleiin ruola ka lungrila hung inlang chu, ei ṭhalai tam tak hmun tin le ram tina, ngirhmun ṭha lem beisei, insung khawsakna ding ngaituoa, fak zawngna le inzawma, hmun dang danga umhai dam, tum dan le beisei dan anga thil fe ta lo, sin khom thaw thei ta lo, kum bula lungrila intintu anga thil fe thei ta lo, fak le dawn tieng chen khoma harsatna tuor el ta ding ngirhmuna ngir tam tak um ei tih. Chuonghai dam chu ka ngaituo a, ieng angin am aw an lungril a um ding. Mi hriet phak lovin inngaisie ngawi ngawia hun hmang khom tam tak um ei tih. Amiruokchu voizan hin ka zuk hril nuom chu, ieng ang ngirhmuna khom um inla, Kristien ei nina leia sukduhdana kher lova, a khawvel harsatna leia, lungngaina le beidongnain a mi tuom velna hnuoia umhai po po ta ding khomin, voizanin Isu Krista a hung a nih ti hi, a hmasa taka ei hriet dingin nuom um ka hang ti a nih. Palm Sunday ei ti hlak a, zing khi lungngaina hapta ti damin ei ko bawk a, inṭanna ni chu a ni ta ding a nih a. Chun Greek le Rome hai chun hieng hin an ti a. Zinga inthoka Easter Sunday chen hi Greek le Rome hai chun hieng hin an ti a, Rome mihai chun Great Week, chawlkar ropui tak ti damin an inbuk a. An tina san chu Palm Sunday inthoka Easter Sunday inkar sung hin, hun sung hi hapta hin, Isu Krista hin thil ropui tak khawvel ta dingin a buotsaina hmun, hun, a thawna hun a ni leiin, kar ropui tak ti damin an inbuk a. Chun Saint Athanasius Bishop, Alexandria Bishop chun hi chawlkar hi, chawlkar inthieng, Holy Week ti a lo inbuk a. Kum zabi palina lai khan an lo ko ta bawk a nih. Chuleiin chun hi hapta hi zinga inthoka thonawkna ni, ni ropui tak chen hi, chu chawlkar inthieng, chawlkar ropui, Isu Krista lungngaina hapta tia ei ko chu a nih. Voizanin unau dit tak el hai, hi kar hun sunga Isu Krista in iemani nang le kei ta dingin a mi thaw pek, iemani a mi buotsai pek, iemani Isu Krista a hungna san tak a sukpuitlingna le a sukfamkimna hapta a ni ruol ruolin, zing Palm Sunday ei hmang, ei hmang ding hin, hi Palm Sunday nia Isu Krista Jerusalema chawimawia a lut a, thil tlung hin Isu Krista sinthaw dinghai chu fel takin a mi hril pek a nih. Chuleiin chun vawizan hin Isu Krista hi mi tin ta dingin khawvela a hung a ni leiin, ieng ang ngirhmuna ngirhai ta ding khawma Isu Krista hi a hung a ni lei hin, vawizan hin i ṭhung hmuna, i um hmuna Isu Krista hi i ta dinga hung a ni ti hi nangma mimal nun ngeia hmu fie ding le hre chieng thar dingin, lo inchan dingin, lungril le ti tak zeta Pathien thu ngaithla nawn dingin Pathien hmingin ei hang infiel thar a nih. Le a point pakhatna chun Isu Krista hungna san hi Palm Sunday nia thil tlunga inthokin an lang fie a. Chu chu point thumin hang hril inla nuom ka ti a nih. A pakhatna chun sabengtung te chunga chuongin Isu Krista Jerusalem a lut a nih. Sabengtung te chunga, ieng lem ning a ta, Isu Krista sabengtung te chunga a chuong kher hi iem an entir ning a ti aw ti hi vawizan hin hang ngaituo inla nuom um ka ti. Isu Krista a hung hma kum 500 veng vong a la um lai khan, zawlnei Zakaria chun a lo hril lawk ta. Zakaria bung 9-na chang 9-na chun, "Aw Zion naunu, nasa takin hlim rawh. Aw Jerusalem naunu, inring takin khek suok rawh. En ta, i lal chu i kuoma hung ta hi. Ama chu mi indik a nih. Sandamna neiin, inngaitlawm takin sabengtung chunga, sabengtung te chunga ngei chuongin," tiin zawlneiin a lo hril lawk a nih. Zawlneihaiin an lo hril lawk angin, Isu Krista chu hi ni hin sabengtung te chunga ngei Jerusalem-a chawimawiin a lut a. Sabengtung te hin, sabengtungin iem an entir a ei ti chun, a ṭhen tam tak chun sabengtung hi sa hnuoihnung, sa invet ti damin an hril hlak a. Hril ta ang ti khawm a lo um a ni el thei. Amiruokchu ei Pathien thua a mi kawk, ei Pathien thua an kawktir tak chu sa hnuoihnung, sa beng tla lo, sa mawl ti ang zawng nekin sa inngaitlawm tiin Bible-in a mi hril pek a nih. Sabengtung chunga hin lalhai hi tienlaiin an lo chuong hlak reng a lo ni a. Lalhai pakhatna bung 1-na chang 33-na en chun, Lal David-in a aiawh dingin a naupa Solomon hriek nal dinga thiempu Adonija hai a tir khan, "Ka sabengtung chunga ngei chun inchuongtir ro," a ti a nih. Lalhaiin sabengtung an lo hmang hlak reng a nih. Hi sabengtunga lalhai an chuong pha chun tienlai chun indona an entir naw a, inremna, muongna a lo inentir hlak a nih. Vawizan hin unau dit tak el hai, ieng leia Isu Krista hi zawlneiin a lo hril lawk anga, sabengtung te chunga chuongin Jerusalem-a a lut am ning a ti aw. Tuta ei ti tang chun sabengtung chun inremna an entir a nih. Nang le kei hi maw, Eden bawsietna leia chatuon meidila fe ta dinghai, Rom bung 5-na chang 10-na le chang 12-na en chun, nang le kei chu Eden bawsietna leia Pathien hmelma lo ni ta. Ieng kawng, kawng khawma Lalpa le inrem thei ta lo. Chatuon meidila fe ta dinghai ei ni a. Chu chatuon meidila fe dinghai Pathien hmelmahai ei lo ni ta a. Chu Pathien hmelmahai le Pathien chu ei inrem nawk ngat naw chun chatuon meidil naw chu hmabak ei nei nawh. Hnuoi le van inrem ta lo, inremna chanchin ṭha min kawltir dinga remna Lal Isu Krista a ni leiin, vawizan hin unau dit tak el hai, hi Fekan Ruoiṭhe Israel-haiin an hmang ni hin, an hmang ṭan ni hin Isu Krista hi inngaitlawm taka Jerusalem-a lutna san chu hnuoi le van inrem ta lo, inremna chanchin ṭha ei nei thei nawkna dinga, inremna sin thaw dinga remna Lal a nina a puong suok a nih. Ka lungrila fie dan chu aw, nang le kei ieng kawng zawng zawng khawmin vanram fe thei ta lo, Pathien le inhmelma ta, Pathien le inrem thei ta der lohai ei nih. Nisienlakhawm ka lungrila fie dan chu intekhi thuin hang hril lang. Mi pakhatin nuhmei a va nei ta a. A nuhmei chu an innei hma chun a pa chun a hriet ngai der nawh. Ka naunu khawm a ti ngai nawh. Amiruokchu a naupa nuhmei dingin a lak lut char chun, ni danga ka naunu ni ngai lo nu kha ka naunu, ka monu a hung ti ta a. Ni dang laia a hriet ngai lo kha a hriet hlak a hung ni ta a. Ni dang laia a sungkuo laia ṭhang ve ngai lo nu kha a sungkuoa a hung ṭhang ve ta a. A insunga chun chanvo a nei ve ta a. A bu bel a hung ṭawmpui an ta. Chuong popo chu a naupain a hmangaia a nuhmei dingin a nei lei a nih. A naupa zara chun nau a nei ve a nih. Chuong ang char chun, chuong ang chun unau dit tak el hai, nang le kei Pathien le inrem ta lohai chu Pathien le inrema ei hung um thei nawkna dingin Isu Krista chun van ropuina maksanin Bethlehem le Kalvari chena inremna chanchin ṭha a mi siem pek theina dingin Jerusalem-a hin a mi lut chil a, Jerusalem-a hin a lut a, sabengtung te chunga lutna chun Kalvari chena inngaitlawm taka remna sin thaw ding a nih ti hi a ta lang fie em em a nih. Kolosa bung 1-na en chun ieng tin am a ti a, a cross thisen zar, a cross thisen chun inremna hung siemin, ama chun, ama ngei chun hnuoia thil umhai le vana thil umhai inremtir hi. Unau dit tak el hai, nang le kei Pathien le inrem ta lo, Isu Krista zara inrem ei hung ni thei nawkna dingin hnuoi le van siemtu Isu Krista ngei chu inngaitlawm takin nang le kei Pa le inrem thei nawkna dingin inremna lal, inremna sin mi thaw pek dingin Jerusalem-a hin a lut a nih ti hi vawizan hin a thar takin hriet inla ka va nuom de. Ka ngaituo hlak a, hi kan buotsai lai ka lungrila um chu. Pathienin aw, Kolosa bung 1-na chang 22-na en chun, Isu Krista chun, Krista Isu zarin, Krista thisenin a mi sawp fai leiin, a Pa tieng panga chun, Pa Pathien hmabula chun, nang le kei chu inthieng nawna kai lo, hmelhem lo, soisel boa Pa Pathien kuom tieng chun Krista'n a mi inlangtir a nih. Aw, a va ropui de aw. Vawizan hin unau dit tak el hai, nang le kei maw, misuol ni inla khawm inthieng nawna nei lo, soisel bo le hmelhem loa, beramte Krista Isu thisen zarin Pathienin a mi hmuhai ei nih. Isu Krista cross-a thinain inremna chanchin ṭha a mi inkawltir lei a nih. Ka ngaituo a, aw, khawvela hin chu inremna hi chu a va harsa de. Khawvel inrempui harsa mi va ti de. Ka lungrila fie dan chu, khawvel ei thlak hla bek bek a, khawvela inrem ei nuom a, khawvela hin lung inruol taka hringnun hmang ei nuom a. Chu chu iem a na ei nuom dan chu, hrisel takin um inla, khawvel par hi tlan inla, harsatna le lungngaina, beidongna hrim hrim nei lovin, khawvela lungmuong takin um inla ti chu mi tinin ei nuom chu ning a tih. Amiruokchu vawizanin hang inen vang vang rawh. Khawvela hin a tu tu khawm lungmuongna tluontling, hlimna tluontling, tu khawm a nei thei khawm ei um chuong nawh. Khawvel hin mi inrempui nekin mi inrempui lo a tum le, a mi inrempui naw lem niin ka hriet hlak a ni chu. Nisienlakhawm unau dit tak elhai, nang le kei chu khawvelin mi rem naw sienla khawm, vanin a Naupa Isua an mi remna hi a ropui bek bek el a nih. Vawizan hin kohranhai, ngaithlatu ditum takhai, nang le kei maw Pathienin a Naupa Isu Krista inremna thu a mi inkawltir ta a. Khawvela hin lungngai le beidongin inrum hlak inla khawm, khawvela intizar zarin lungngaiin ṭapin rumin, thlaphangin beidong hlak inla khawm, ei nina tak el chu Krista Isua Pathien le inrem ei ni ti hi ei lungril ruk taka vawizanin inhre thar inla chu, khawvel ṭapna le lungngaina hmun ei lungril ruk taka thlamuongna le hlimna hi chu Lalpan mi neitir a tih. Chu el khela inremna chanchin ṭha neituhai ei ni tak leiin, vawizanin unau dit tak elhai, ei ringtu chanpuihai le khawm inremin um ei tiu khai. Vawizan hin mi rem naw neiin hringnun i hmang am? Ka ngaituo hlak a nih aw. Ei tulai boruok dam hi ka lungrila chun thu tam tak chun lang zan khata hril vong el thei chun nawh. Lalpain kohranhai khawm a mi ko tharna hmangruoa inchang sienla, khawvel ta ding khawmin lunginsietna hun, sandamna hun Lalpan a mi pawtsei pek a ni awm de. Lalpain lunginsietna hun pawtsei pek tlak an ni am tiin khawvel hi a mi fiena am a ni aw ti dam ka ngaituo hlak a nih. Ninevi khuo ropui tak khawm an suolna leiin Lalpain a hrem ding a na. Nisienlakhawm zawlnei Jona a tir a, zawlnei Jona a tir a. An suolhai an sim a ni chun Lalpan ngaidam a ta, an sim naw ni chun ni 40 chena Lalpain a hrem ding a nih tiin tlang an samtir ang khan, Lalpa thilthawtheina chu, Lalpa thilthawtheina chu a chuoi naw a, Lalpa kut chu suktawiin a um nawh. Peter lekhathawn pahnina bung 3-na chun Lalpa chu a thutiem kawngah chun a muong si naw a. Mi popo sim dit puiin, nangni tieng pang a dawthei lem a nih, a dawthei a ni lem. Bible-in a ti angin, Lalpain khawvel hin suol a sim a, sandamna an nei a nuom leiin, Lalpain sim tlak an ni am, zawlnei Jona ang elin hi hripui hmangin khawvel hi a mi ko am a ni aw, ka ti chang chu um hlak a nih. Kohranhai khawm ka lungrila inlang chu hi lai kan buotsai lai hin, vawizanin unau dit tak elhai, Isu Krista zar chauha nang le kei Pa le inremin ei um ta. Chuleiin chun van khi ka ta a nih ti theihai ei ni chau a nih. Amiruokchu chu inremna chanchin ṭha, lunginsietna inkawltirhai hin inremna nun hi ei va piengpui ta naw de, ka ti. Vawizanin COVID-19 lei chauin Pathien ngai nawng ei tiu a. Hi fe thlengna nun Lalpan mi hmu fietir lem raw se. Kohran a telpui a tu pawl a kha pawl ka ti chuong nawh. A khawlai unit a chu khuo a chu presbytery ka ti chuong nawh. Kohran le kohran kara khawm inrem nawna a va lien ta de. Rongbawltu le rongbawltu kara inerna le inrem nawna. Local committee le local committee khawm a pawl pawl a tieng tienga um ni awm takin inrem nawna, inngaidam intuok thei nawna kohran ei na va lien ta de. Unau dit tak elhai, Krista ngaidamna chang kohranhai ni si a. Inngaidamtuona nun ei nei tak nawna khawm hi Lalpain mi hriettir sienla. Remna Lal Isu Krista inngaitlawm taka Jerusalem-a a lut ni champha ei hmang a hin, Krista inngaitlawmna chun hnuoi le van inrem lo a mi sukrem ang khan, unau dit tak elhai, Isu Krista zara remna chanchin ṭha neituhai ei nina le kohran a dam theina ding le mimal nun a dam theina ding khawmin inremna chanchin ṭha ei rama inleng zuol theina dingin Krista tlawmna hrein tlawm ngam dingin mimal tin nun Lalpain mi bi sienla ka nuom a nih. Krista inngaitlawmna zarin vawizanin unau dittakhai, nang le kei hin inremna chanchin ṭha ei kawl a, Pathien nau ka nih ei ti thei a nih. Chu chu Isu Kristain Pathien nau ka nih ei ti theina ding le Pathien le ei inrem theina dingin Jerusalem-a hin inngaitlawm takin sabengtung chunga chuongin a lut a ni ti hi vawizanin hre inla, hre thar inla ka nuom a nih. A pahnina dingin, Hosana tiin ama zuituhai chu an khek a. Hosana tiin an khek a, an zui a, a ti a. Hosana ti hi Bible thiemhai chun Sam number 118-na chang 25-na le chang 26-na inthoka lak suok niin an hril a. A ziek ang ngau ngau ni lovin, Sam number 118-na chang 25-na chun hieng hin a hril a. Aw Lalpa, kan ngen che, tuhin sandam la. Aw Lalpa, kan ngen che, tuhin vangneina pe la. Chu el khela lalhai pahni nein chun malsawmna ngen pekna a nih ti an ti bawk a. Lalpa, tuhin sandam rawh. Hosana, tuhin sandam rawh. Lalpa, tuhin mi sandam rawh. Tuhin mi sansuok rawh, tina ang a nih. Chu el khela an ti an a tawi theina dingin an khek dan hi a mal te tea sui lovin a telpuiin ang sui inla. Hosana, tuhin sandam rawh. Lalpa, tuhin sandam la. Aw Lalpa, tuhin venghim ta rawh. Aw Lalpa, tuhin vangneina pe ta rawh. Ei pa David ram chu, ram hung tlung ding ei pa David ram chu, David naupa kuoma, Hosana, ram hung tlung ding ei pa David ram chu, an ti hi ieng lem ning a ti aw. Vawizanin kohranhai ngaituo thar inla ka va nuom de. Israelhaiin an thlatu David kuoma Lalpain thu a lo thlung kha an hriet zing chu ning a tih. David thal bia inthokin lal dang Lalpain hung pe nawk a ta, a mi Israelhai vengtu ding ning a ta, ama lalram Pathien a tung ding pek pha pha chun a lalṭhungpha chu chatuona dingin sukdet a ta, tawpin tai ni nei ta nawng a ta, hnam tin chunga roreltuin um an ta, hnam ropui tak le hnam chunghnung taka hnam tinhai inza le hnam tinhai ṭi an hung ni nawk ding a nih ti chu Israelhaiin an beiseina a nih. Chu chu Lalpain an thlatuhai kuoma, zawlneihai kuoma, Samuelhai kuoma dam, Ezekielhai kuoma dam, zawlnei Isai fe thleng damin, zawlnei Jeremia fe thleng damin, a vel a vela Lalpain a lo hril ta kha Judahai chun beisei takin an lo thlir a, an ring daw fang elin, an Messi Lalpain pek dinga a tiem a hung inlangna ni chu nghakin Judahai chun lo um a nih. Hi ni hin Isu Krista chu chuong anga zawlneihai kuoma le an thlatuhai kuoma pek dinga lal a tiem kha ni ngei dingin beiseina chu an nei ning a tih. Chuleiin chun Jerusalema chun a sabengtung te chunga fena ding khom chu puonhai an pha a, lova sawlhnahai an va sat a. Hosana, tuhin sandam rawh. Tuhin sandam rawh, ram hung tlung ding ei pa David ram chu. A hung ding pa chu a hung tlung tei. Tuhin sandam ta raw se. A lalṭhungpha chu tung ding nawk ta raw se. A thlatu David lalṭhungpha chu tung ding nawk sien la. Israelhai, Judahai, khawvel hnam danghai sir deu man inthokin kei suok sien la, tung ding nawk ta raw se, tiin beisei takin an khek a nih. Nisienlakhom Judahai beisei angin Isu Krista chun a thaw nawh. Judahai chun khalai khawvela anni awpdetu Rom sawrkar kha do sien la, Rom sawrkar kha hneban sien la. Israelhai chu hnam ropui tak le hnam chunghnung takah siem nawk sien la. Taksa rama an sal intangna inthokin sandam sien la, sanhim sien la ti chu an nuom a nih. Nisienlakhawm an beisei ang takin Isun a thaw tak naw leiin Judahai chun a kar nawk elah chun, Hosana ti rawl a danglam ta. Hla siemtu'n a lo ti ang khan, Hosana tituhai khan cross-a hemde ro, tiin Isu Krista chu an khek khum nawk a nih. Vawizanin unau dittakhai, Isu Krista hi maw, a hungna san tak hriet chieng naw ta ding chun, Krista inphatsan inphatsana, uiresan uiresan a lo awm hrim a nih. Vawizanin unau dittakhai, Krista hungna san tak hi man fie dingin, man fuk dingin, hre fie thar dingin Lalpa'n ei kuoma thu hril sien ka nuom a nih. Isu hi iem a na, a hungna san chu? Unau dittakhai, Kaisar kha dova, Rom sawrkar kha phet thlua, Rom sawrkar anthoka Israelhai kha sansuok el chauin an tum. Isu Krista hin a tum tak chu, chu neka inthuk lem. Eden bawsietna leia nang le kei, chatuon thina sala intang ta, taksa le thlaraua thina sala intang ta, Eden bawsietna le suol sala intanghai kha mi sandam dinga Isu Krista chu hung a ni lem a nih. Unau dittakhai, ral thuomin ral a do naw a. Ama thisen ngeia inthuoma ral do dingin Isu Krista kha hung a nih. A tir khan maw, Genesis bung 3-na chang 15-na en a, Lalpa Pathienin rul kuoma khan a ti ni kha ti. Nangin a ke chu la suk. Genesis bung 3 chang 15-na khan hieng hin a mi hril pek a. Nang le nuhmei indo tir ka ti cheu a, i thlahai le a thlahai khawm indo tir bawk ka tih. Ama chun i lu la suk thithling a ta, nangin a ke khawm la suk thithling i tih. Suolin vawisunin mi lo hne de sien la khawm, vawisunin Eden huona khan mihriemhai chu, suol leiin hne banin lo um tahai sien la khawm, Pathienin a naupa Isu Krista hung tir a ta, Setan ral chu la hung do a ta, a la hung hne ban ding a nih. Suol thilthawtheina chu la suk bo a ta, a mihai Eden bawsietna leia suola pil ta hnunghai chu insuo zalen a ta, sandamna ropui tak a la buotsai pek ding a nih ti a lo hril lawk kha, a taka hung tlungna lem a lo nih. Chu chu Judahai'n an hmu thei a nih. Vawizanin unau dittakhai, Pathien hmangaina chun a naupa khat neisun Isu mi pek a. Nang le kei Eden bawsietna leia chatuon tuipuia pil ta hnunghai, vawisuna thina sawng hni, taksa thina le thlarau thinain a man ta. Eden bawsietna sala intang ta, mani insandam thei ta lohai, mi sandam ding le Pathien sungkuo Eden-a tlusiet a chu tungding nawk dingin Isu Krista a lo hung a nih. Chu chu Juda mihai ta ding chau ni lovin, khawvel mi popo ama zara sandama, chatuon thina laka inthoka sandama ei um a, taksa thina laka inthoka sandama ei um theina dingin Krista hi unau dittakhai, sandamtu ding a ni ang takin Hosana tiin an lo lawm a lo ni lem a nih. A sandamna le a thilthaw tak an lo hmu thei a nih. Vawizanin unau dittakhai, Krista'n hi taka sandamna sin a thaw hi chu, ei thlarau thina laka inthok le ei taksa thina inthok khawmin a mi sandam a nih. Vawizanin unau dittakhai, taksa thina inthokin a mi sandam ka ti hi, vawizanin ei thi thei ta naw ding ka tina a ni nawh. Vawizanin ka taksa hi lo thi sien la khawm, thinain chel sawk nawng a ta. Ama Krista ngei chu thina hnea a tho nawk ang khan, ama ang bawkin kei khawm mi la keitho a ta. Thina hnein ka taksa hi a la buotsai ding a nih ti hi a chieng a nih. Chu thina laka inthoka mi sandam dingin Isu Krista hi hmangaina leiin a hung a, Kalvari tlanga nang le kei ta dingin a tuor a nih ti vawizanin hre tharin la ka va nuom de. Hmangaina leia sandamna sin a mi buotsai pek hi ka ngaituo a, ropui ka ti e. Chu hmangaina dongtu le changtu ei ni a. Chu hmangaina zar chun vawizan hin chatuon thina laka inthoka sandamna chang ta. Vawisun hin hi taksa natna le hi taksa lungngaina inthok khawma a mi la sandam ding ei ni. Krista sandamna in a mi va thaw pek ropui de. A mi va thaw pek famkim de ti hi ringtuhai hre tharin la ka va nuom de. Unauhai, chu hmangaina dawngtu le changtuhai hi Pathienin a mi hmangai ang takin hmangai a, hi khawvel ei dam lai ni ngei khawmin chu sandamna chanchin ṭha hre lo le la chang lo haiin an hriet a, an ring a, Sandamtu Isu Krista ringna leia chatuon hringna an chang ve theina dinga hi changtahai hmangaina rawngbawlna sin thaw ding Lalpain a mi ko hai ni ti hi inhre sa bawk inla ka nuom a nih. Hmelma khawpui run dingin Krista hin iengkhawm a chawina awm a, thisen ngei chawiin Kalvari-a nang le kei a ta dingin unau dittak la intlanna sin a mi thaw pek a. Kalvari tlanga a thisen far kang rawt a. Eloi, Eloi, lama sabakthani, ka dang a char a nih, tia thlaphang le beidawnga khek rawl chun nang le kei a ta ding suokna Jubili dar a mi vuok pek a nih. Mani tieng panga insengna in Kristain sandamna sin a mi thaw pek a nih. Vawizanin unau dittak la hai, hi le inrul rula ka lungrila um chu, aw ringtuhai, ei tulai khawvelin a mi tuom mek lai khawmin maw, ei ringtu chanpuihai voi le changa um, fak le dawn ding thlasam ngawi ngawia lo um pal thei khawm an nih. Maniin ka harsa in ti ngam si lo. Lungngai taka nau le tehai let lo chapin ru. Ni ṭha sinthawhai sin a fe thei ta bawk lo. Bufai man hlak a to deu deu bawk. Pawisa lak lut a um bawk nawh. Bufang naw bik ringawt dan hlak um lo. Lungril sawla ṭapin rum a, mani pindana lungngai ngawi ngawi. Ei ringtu chanpuihai lo um hlau rawi an tih. Vawizanin unau dittak la hai, van ropuina maksana Bethlehem le Kalvari-a Isu Kristain a mi zawng suok a. Nang le kei a ta dingin maw, sandamna sin, sansuokna sin a hung thawin, chu ringtu le chu sandamna changtu ringtuhaiin unau dittak la hai, Krista hmangaina dawngtu le changtuhai ei nina zar hin, chu changtuhai ei nina leiin taksa ram taka khawm ṭhangpui ngaihai ṭhangpui hi ei mawphurna khawm a ni sa a nih ti hre inla ka va nuom de. Lalpain ei thlarau chau mi sandam le, ka taksa khawm ei la sandam ding a nih. I taksa khawm ei la sandam ding a nih. Vawisunin ka hnuoi taksa ei lo ṭapin rum hlak de sienla khawm, unau dittak la hai, hi khawvel lungngaina le ṭapna inthawk khawmin Lalpain a mi sandam ding a nih. Ka taksa ngei khawm hi ṭapin rum a, lungngaia, beidawnga um hi Lalpain a lawm tak a ni chuong nawh. Hi taka inthawk khawmin Lalpain a mi la sandam ding a nih. Chu sandam dinghai chang mek ta ringtuhai ei ni leiin, ei hmangainain mitin len ve ngei ei tiu khai. Edena mihriem hringnun tlusie ta, tungding nawk ding le sandamna sin thaw dingin Isu Krista hi Jerusalem-a hin a lut a nih. A pathumna le a tawpna dingin tumkau an chawi a. Tumkau ti hin umzie inthuk tak a nei a nih. Lova sawl hna chu va sat a, tumkau an chawi a, Hosana tiin an khek a, tiin ei Bible ei hmu a. Hi lai huna tumkau ei ti hin ropui taka hnena an entir a nih. Tumkau chun hnena, ropui taka hnena lovin entir hlak a nih. Chuleiin chun Isu Krista Jerusalem-a lut hin ropui taka hnetu lal, ropui taka hnetu lal a nina tarlangnain tumkau le Hosana tiin Isu Krista chu an lo lawm a nih. Vawizanin unau dittak la hai, Isu Krista hi ropui taka hnena a nina chu maw, Kaisar lal chu phet thlu a, Rom sawrkar chu hne bana, Juda lal ram tungding ang zawng ni lovin, unau dittak la hai, ropui taka hnetu a nina chu Nang le kei chatuona meidila fe dinghai, suolin a mi man det tlat tahai chu, hla siemtuin iengtin am a ti? Ka hrengkawl bun, ka hrengthir kawl leiin maw Sandamtu a ti angin, nang le kei suolin hrengthir a min buntir ta. Mani le mani insandam thei ta lohai mi sandam dingin Isu Krista chu a hung a. Bethlehem le Calvary chena, Calvary-a cross-a hemdein an um a. Cross-a hemde a um chau vel ni loin, thlana phumin a um a. Ni thum ni a tho nawkna chun, unau dittak la hai, hnena ropui tak changa Isu Krista kha tho nawk a nih. Suol hnena famkim changin Isu Krista kha ni thum niin a tho nawk a nih. Tirko Paula chun iengtin am a ti a? Krista kuoma hemdein ka um ta, nisienlakhawm ka hring a nih. Kei ruok chu ka ni ta nawh. Krista chu keimain a hring lem a nih. Chun tuta taksa ka hring hi Pathien Naupa, mi lunginsietu, ka aia inpetu, ringnain ka hring a nih ti tawp el a nih. Voizanin unau dittak el hai, Isu Krista kha mi thi sawng a, mi thi a ni naw a, mi thi Pathien khawm a ni naw a, mi hring Pathien a na. Ama chun Calvary cross-a khan i bat thina chu a tlak pek che a, thlan khur thima lut chil che a, thina hnein ni thum niin, hnena ropui tak changin thina hnein a tho nawk a nih. A thi nei nangpui ama ruolin ei thi a, ama kuoma phumin ei um ve bawk a. A tho nawkna chun ama ruolin unau dittak el hai, kei thovin ei um ve a nih. Chu chu ringna nei chang a nih. Chuleiin chun aw, Isu Krista zara hnetu ropui taka Lalpa'n a mi siem a nih. Ama chun a lo hne tak leiin, ama zara voizanin hnetu Lalpa'n a mi siem a nih. Hosana, tumkau len lo ti kha. Hnetu Lal, hnetu ropui Lal Isu a lo ni ang takin, voizanin nang le kei a ta dinga hmelma ṭium tak thina lo hne bantu Isu a nih ti voizanin unau dittak el hai, hre tharin lak ka va nuom de. Suol hnetu ka ngaituo hlak a, tulai hin ringtu tam takin ka nun a chau a nih. Suol a hrat a nih, ka hne naw ei ti hlak a. An dik a nih. Mani kha chun suol hne theina ei nei nawh. Mani kha ta suol hne thei lohai ei ni leiin, unau dittak el hai, hne pektu Isu Krista ei nei a. Isu Krista chu ei nia khan a um ta tlat leiin, hnetu Krista nun neituhai ei ni leiin, Isu Krista ringtuhai hi suol mi hne zing zing ding nun Lalpa'n a mi pek naw a. Suol hnetu nun lem Lalpa'n a mi pek a nih ti voizanin hi chanchin ṭha inthokin hre thar nawkin lak ka va nuom de. Ka lungrila fie dan chu hi a nih. Entirna dingin naupang kum 10 mi le naupang kum 15 mi hi lo insuol tum ta hai sien la. Naupang kum 10 mi chun kum 15 mi chu iengti kawng kawng khawmin a ngam naw ding a nih, a hne naw ding a nih. Nisienlakhom chu naupang kum 10 mi chun a mi hung bel ta a. Mi san rawh, mi ṭhangpui rawh a ti a. Aw ṭhangpui ka che ka ti a, a kut chu ka chel an ta. Ama le um hmun khat tlat ding le ama ṭan tlat dingin ka ang sunga hung thlu lut tak leiin thu ka lo tiem an ta. Chutaka inthok chun le kum 15 mi a neka upa chun a hung thaw tum zatin, en rawh, 10 mi hung thaw tum ta, a hung ti charin, ka kuoma 10 mi hung thaw tum ta ti charin, hung thaw ta i ngam le kei mi thaw nel ka ti pei a nih. Chu pha pha le kum 15 ma mi chu a tlan si hlak a nih. Voizanin unau dittak el hai, suol hi ei mimal nunin ei hne nawh. Amiruokchu harsatna le beidongna ei chunga hung tlung pha pha le, Lalpa iengtin am ning a ta tiin, unau dittak el hai, i kuoma um zing dinga intiem hlak Isu Krista ngei kha rawn hlak la. Krista Isu nunin ṭawmpuia hringin i thlan leiin, Lalpa Isu Krista le chun hnetu ropuia Lalpa'n a mi siem a nih. Suolin hne zing zing nun ding Lalpa'n a mi pek naw a. Suol hne thei nun Isu Krista Lalpa'n a mi pek hai a nih ti hi voizanin kohranhai, inhre thar ei tiu khai. Isu Krista sandamna chanchin ṭha, Palm Sunday hin a mi va hril chieng pek rawn de. A thukharna dingin aw, voizanin kohranhai, ringtu mimal tin nun hai, khawvela ni tin nun ei harsatna ka hriet nawh. Ieng beidongna ei tum che ka hriet nawh. Tulai khawvela hripui inleng vel leia i lungril ngaituona le i suongtuona tam tak khawm i lo hlawsam khawm a lo ni thei ta. I beisei le i lungril tinzawng angin hringnun hmang thei lova, i hringnun hma tieng peia i career ding chen hai khawm, sipai i la ngai, inngaina khawm i lo nei el thei, ieng ang harsatna khawm lo nei rawh. Voizanin unau dittak el hai, i nun i harsatna inbuon thlu naw sien la, i nun harsatna hmuna chun Krista kuoma thlu lut rawh. Voizanin Lalpa kuoma thlu lut ei tiu khai. Ei ieng harsatna inthawk khawma mi sandam ding le ieng harsatna hmuna khawm ama fe thlenga hnena thusam insam thei dinga Krista Isua Lalpa'n hringna mi pek hai a nih ti. Voizanin hring ei tiu a, Lalpa Isua thlu lut ei tiu khai. Isu Krista i um pha chun maw unau dittak el hai, i ngirhmun hmuna khawm ro Lalpa'n a umpui ding che a nih. Lalpa le chun khawlai hmuna khawm a lo inhawi hlak. Thlaksamna hmuna khawm, hmusitna hmuna khawm, hrilsietna hmuna khawm, theidana hmuna khawm Lalpa le chun a lo inhawi hlak a. Chu hmuna tak chun hnetu nun Lalpa Isua ei neina inlang fiena lo ni lem hlak a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, Isu Krista i ta dinga khawvela hung hi, ieng angin am i nuna i lo lawm lut a? I nuna i lawm lut ang peiin Lalpa malsawmna dong i tih. Isu Krista khawvela hungna san chu inngaithlaw takin nang le kei Pathien le ei inrem theina dingin, inremna sin thaw dingin khawvela hung a nih. Unau dittak el hai, taksa le thlaraua i sal intangna po po va inthawka sandam ding chein Isu Krista hi sandamna sin thaw dingin khawvela hung a nih. Vani tlung hma khawma khawvel harsatna le lungngaina tam takin buon vel hlak sien la che khawm, chuong harsatna po po va inthawka hnetu ni dingin i ta dingin hnetu sin a lo thaw zo ta. Chu chu vel khawm chun naw, taksa thina laka inthawk khawma thuneina chen i nei theina dingin unau dittak el hai, thina hnetu niin i aiin thina a lo hne pek che a ta. Voisunin aw, thi ṭi ngawi ngawi nuom inla khawm, hnetu Isu Krista zarin Korin lekhathawn pakhatna bung 15-na chang 57, chang 56-na lai khan a ti a ni kha. Aw thina, i tur chu khaw lam am a um a? Aw thina, i hnena chu khaw lam am a um a? Ti hung tlung tang a tih. Unau dittak el hai, thina chu suol ra a nih. Chuleiin chun maw, suol chunga Lalpa'n thu mi la nei tir a ta. Voisuna mi suk lungngaitu le voisuna mi suk ṭaptuhai po po laka inthawk khawma a full a, a famkima mi sandam dingin Isu Krista hi hung a nih. Chuleiin chun ieng huna khawm ni inla, ieng ngirhmuna khawm ni inla, lungngaia indawm kuntu ni la, indawm kun ni lova, Isu Krista zara chuong harsatna po po chun hnetu Isu Krista zara hnena thu puong suok dingin Lalpa'n nang le kei ta dingin sandamna sin thaw dingin khawvela hung a nih ti hi voizanin hre thar ei tiu khai. Chuleiin chun ei lungrila Lalpa, tuhin mi sandam rawh. Judahai anga mani dit dan le ṭha ti dan ang chauha sandam ding ni loin, Lalpa, i dit dan ang takin ka nun mi ṭhuoi rawh, i ṭha ti dan ang takin ka nun mi sandam rawh, Lalpa, tuhin mi sandam rawh, Hosana tiin Lalpa lo lawmtu ni seng ei tiu khai. Lalpa'n a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, nangin voizan hun ṭha le hun lawmum i mi pek a. I thuhai Lalpa, kan lungrila i mi pek nia kan hriethai hril thei dinga i mi siem leiin lawmthu kan hril che. Voizanin Lalpa, ngaitu po po le hriltu ta dingin malsawmna inchang thar sien la. Khawvel lungngaina le beidongna kara, ṭap inrumna kara Lalpa, sandamtu ding Isu i mi pek hlutzie hi nangin min hmu fie tir la. Krista i thlamuongpui thei dingin kohranhai mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Suol leia chatuona bohmang ding ei ni lai khawma hmangaina tawp lova mi hmangai a, a naupa khat neisun khawm inro lova mi petu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam inkhumtirin um sien la. Voizana a kohran thienghlim hmun tin le ram tina umhai kuoma hin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, Pa Pathien hmangaina dam, Thlarau Inthieng pawlna le keiṭhuoina ditum tak el chu a thar a thara hung tlung pei raw se. Amen.